Fafatubuyai, Yaubada yada na ginauli mahudoina ya dewahi, lahai nima ya tutu esega luhanayai. Ya waduwaduga na ya afa-afa, ate aisana luhanayai. Iyamoho Yaubada aluana ya sae na ya leu, ho'oa maitinayai. Na Yaubada ya baha, abe mala na mala ya tubu. Ya fakasadi be mala hesana ya tole lahai, na waduwaduga hesana ya tole maihona. Yaubada ya itei be aguyaguyau. Lahai gwaigwainayai, Yaubada mala ya ginauli. Ena bahayai, yada bwatano maitinayai ya tubu, be ho'oa maitiyai na ho'oa gabuliyai ya fakasadi. Tene teme lahai failuagana. Lahai faifaihonanayai, Yaubada ena bahayai, ho'oa be tano yatayatana ya fakasadi. Tano yatayatatana hesana ya tole bwatano, na ho'oa hesana ya tole dimwa'a. Yaubada aisana ya ginauli, ya itei teme aguyaguyau. Na Yaubada ya baha, abe bwatano etu na hawahawa aba'itena hudoihudoi i fakini, na ya tubu. Yaubada aisana ya ginauli, ya itei teme aguyaguyau. Lahai fati fafatubuyai, Yaubada ya baha na maihala, wamahia be kipwala sa tubu, ituge bwatano mala ti fenei, na lahai, maihona be bolima ti fa'amasawadi. Yaubada ya itei be aisana ya ginauli teme aguyaguyau. Lahai nima ya tutuyai, Yaubada ya baha na ginauli mahudoina ya'aya'ana ho'oayai be kiu sa tubu. Ya itei be aguyaguyau na ya fatabuyedi. Lahai nima ya tutu esegaganayai, Yaubada ya baha, abe gamogamo aba'itena hudoihudoi i tubu, na sa tubu. Hesolodi teme sa gamogamoedi, hesolodi daladaladi bwatanoyai na hesolodi gahegahedi. Yaubada ya itei teme aguyaguyau. Na Yaubada ya puge, abe lawa ta dewahidi be doha ita'a, bwatano be gamogamo mahudoidi abe ti taniwagaidi. Yaubada bigabiga ya abi be lohea ya dewahi na yautu yawayawasina ya yautuluhuyei ganayai. Loheana hesana teme Adamu. Yaubada uma ya umahi na Adamu ya tole ituge i mia na i itefa'awa. Uma modonayai, Yaubada etu luaga ya umahidi. Yawasi etuna na sibasiba be heaheaya etuna. Yaubada Adamu ya fabaha, abe gonowana etu yabayababa i aidi umana luhanayai, na ate sibasiba be heaheaya etuna i ai'aini. Ena i ai abe i mate. Na Yaubada ya baha, ate ida aguyaguyau ena lohea ena ta'usega, ate gonowana gamogamo i famala ena sagu. Be Yaubada Adamu ya faenomate na tolotolona esega ya bi'afulei be tina'eu ya dewahi na ya leama ganayai. Saugana Adamu ya itei, ya hosoli na ya puge, aba'itena doha yao'u, abe hesana tina'eu, mani pa'ana lohea sili'enayai sa ginauli. Teme ganayai, lohea tinana be tamana ya lawa afuledi na malahuna sa famala lawa esega. Yaubada lohea na tina'eu ya dewahidi aba'itenayai, ya fatabuyedi na ya fabahadi. Abe afa natumiu ti ouli na au alewaha be bwatano au famwahafu. Yaubada aisana ya ginauli, ya itei teme aguyaguyau duma. Nima ya tutu esega lahainayai ya tubu. Yaubada ena mwelagi ya fagehe na ya ayawasi lahai nima ya tutu luagaganayai. Lahaina ya fatabuyei na ya fagigibwali. Tene teme hidofa Yaubada bwatano na ginauli mahudoina luhanayai ya ginauli. Yaubada uma aguyaguyana ya dewahi be Adamu malahuna sa mia, ma kauhadi na ma kalakofadi. Iyamoho ate ti da tauguha, pa'ana ate heaheaya bwatanoyai. Sauga o'oulina sa sae na sa leu umanayai, Yaubada faitedi sa bahabaha. Na mwata kaikaliuna umanayai, tina'eu ya laubayadaei: Mamohoi Yaubada ya laugagayomiu teme etudi ate anihodi au ai'aidi tene umanayai? Tina'eu ena baha ya famaesa: Yaubada ya fabahamai etu mahudoidi anihodi abe ai'aidi, na guyaguya'u be heaheaya etudi anihodi abate ai'aidi, na ai'abidadaidi abe aimate. Na mwata tina'eu ena baha ya famaesa: Teme ate mamohoina, abate umate. Ena u'ai abe usibasiba doha Yaubada na guyaguya'u be heaheaya abe usanapuyei. Tina'eu ugo'ugo ya itei, ya guyaguya'u duma na ya lahogalayei ituge isibasiba. Ganayena ya abi be ya ai, na niduna lahuna ya fenei be hinage ya ai. Ma esega na manidi sa awaso'edi, sa sanapuyei teme ma kalakofadi, lugulugu sa abidi be sali'odi. Na loheana ma lahuna, Yaubada gwalolohana sa atainei, uma luhanayai ya laulauma na sa mia'aigofa. Na Yaubada lohea ya yogai: Hiamu o'u? Adamu ena baha ya famaesa: Wa laulauma be ye lowo na ye mia'aigofa, pa'ana ma kalakofagu. Na Yaubada ya laubayada: Sai ya fabahau teme ma kalakofau? Ugo'ugo ye fabahau ate u'ai'aini teme wa ai? Loheana ena baha ya famaesa: Tene tina'euna wa fenegu, ia ugo'ugona ya fenegu. Na Yaubada tina'euna ya laubayadayei: Tene aisana wa ginauli? Na tina'eu ena baha ya famaesa ya puge: Mwata ya kaliwegu. Yaubada mwata ya kaikobai: Abe bogawena udala na bida u'ai'aini. O'u'u na tina'euna abe afaitoledagila fiohemiu. Afa natuna na afa natu abe hinage tifaitoledagila fiohedi. Na tina'euna natuna hesolona, pa'au abe ibwaimutumutu, na ahekedukeduna abe ufakelo. Na Yaubada ya bahalau tina'eu ganayai: Eu labalaba abe imuya duma, na lahu ulahogalayei na abe itaniwagayeu. Yaubada ya bahalau lohea ganayai: Lahu ena baha wa lawatai na wa kawayagalayegu. Nae bwatano ye kaikobai: Abe umwelagi kadidila be ai'ai usawali. Abe umate na wapiu ifiolau bwatano. Lohea lahuna hesana ya tole Ewa, anihona teme yawasi tau aifenena. Pa'ana abe ifamala lawa mahudoidi tinadi. Yaubada Adamu na Ewa gamogamo wapidiyena ya fali'odi. Na Yaubada ya baha: Lawa sa famala doha ita'a, guyaguya'u na heaheaya sa sanapuyei. Abate yawasi etuna ti'ai be timiya lofalofa. Yage Yaubada Adamu na Ewa uma guyaguya'enayai ya tolelidiedi. Yaubada anelu gigibwalidi ya toledi umana mani'edanayai be abate lawa yawasi etuna anihona ti'ai. Dedede faihona, diboli utu'utu. Sauga lofalofana mulinayai lawa edi mia sa heaheaya na sa ai'aitoha, na edi heaheayana ya la'iduma. Be Yaubada ya lauhogala bwatano ifayoli. Na iamoho Noa teme ia ena tausega lawa guyaguya'ena Yaubada maninayai. Yaubada ena nuatuhu ya fabaha teme abe diboli utu'utu itamali. Be Noa ituge waga la'ila'ina iginauli. Yaubada ya baha be Noa waga etuyedi ya ginauli. Ena lofa habuluna mohona doha abakayoheho esega daudauna. Na ena yawata lofana doha ma'i luwaga. Na ena sae doha ma'i esega. Na falena gatoana hinage ya tole. Na bilidi luhadi sa ouliduma. Na Noa afa natuna faitedi lahuna na gamogamo mahudoidi sa luhusai wagana luhanayai. Noa yawi'alina abiyei na afa natuna faitedi waga sa ginauli. Bolimai ya ouliduma pa'ana ya la'iduma. Noa teme diboli utu'utuna lawa ena laoma ya fabahadi, be ituge tilaoma Yaubada ganayai. Na iamoho, ate tida kawamamohoiyei. Yaubada hinage ena bahayai, Noa afa natuna faitedi ai'ai gonogonoadiyai sa koituhu. Gamogamo faitedi hinage. Ginauli mahudoina sa nonohai, na Noa, lahuna, afa natuna loheloheadi faihona, na afa lahudi, ououlidi nimayatutu faihona, sa geluluhu Yaubada ena bahayai. Yaubada gamogamo abaitedi hudoihudoi, tinatinaodi be loheloheadi, yatamalidi be salau Noa ganayai, kiu faitedi, be ituge tiluhusai waga luhanayai, diboli utuutuna luhanayai. Na Yaubada hinage gamogamo oulidi, nimayatutu esega na luaga, tinaeuna lohea, hinage yatamalidi be saluhusai wagana luhanayai. Abe tifamoilagidi aba aifenena. Na mahudoidi saluhusai, Yaubada wagana mani edana yagudu. Na yafatubu yausa, yausa teme yausa duma, lahai olina 40 na mahuna olina 40 ate ida gehe. Na ho'oa den teme bwatano luhadiena salauma. Na bwatanona mahudoina yafafilutawai, na oya hinage lailaidi faitedi. Ginauli mahudoidi bwatanonayai samate. Na lawa be gamogamo moho wagayai iti ate tida mate. Usana yagehe mulinayai, wagana teme wamahia nimayatutu yakawakawai. Na tene lahainayai, ho'oana yafatubu yalidilidi. Na lahai esega wagana yaitalahewa oya maitinayai. Na iya moho bwatanona teme yohola ho'oa luhanayai. Wamahia fahona mulinayai, oya maitidi saamasawa. Lahai 40 mulinayai, Noa oiwai yatamali be ituge bwalibwali yatayatatana iitei. Iya moho ate ida sawali. Na Noa hinage bunebune yatamali. Na iya moho ate aisana yatayatatana ida sawali. Ganaena yafuyoma ganayai. Wiki esega mulinayai, yatamali fuyohei, be yalidi fuyo. Na hinage yafuyoma, etu lagalagana mwaanayai. Ho'oana yafatubu yalidilidi, na hawahawa safatubu sakinikini fuyo. Na Noa wiki hesalona yasaoyei, na bunebunena yatamali fuyohei. Na ate ida ewa fitalei, paana ena aba ayawasi yasawali. Na ho'oa yafatubu yayatayatata. Wamahia luaga mulinayai, Yaubada yabahalau Noa ganayai, yapuge, ouu na eu seda na gamogamo mahudoidi, waga aulidi afulei. Aulidi be aufanatu, be afanatumiu, be afawahamiu, bwatano abe tifamwahafu. Ganaena Noa na ena seda faitedi waga salidi afulei. Na Noa waga yalidi afulei mulinayai, fata yaginauli, be yaaifenena lau Yaubada ganayai gamogamo abaitedi hudoihudoi gadiedi. Yaubada ena aifenena yalahu galaei. Na Noa yafatabuyei, iya na ena seda faitedi. Yaubada yapuge ate gonoana bwatano yakaumanana fuyohei, hawena abe lawa tiheaheaya. Na iya moho, abate bwatano yafaiyoli fuyohei. Yaubada malakidi gwaigwaina yaginauli ena baha fatumahi. Be sauga ououlina iamasawa abe ena baha fatumahina inuanua tuhui ena lawa faitedi. Yaubada ena yali Abalahama faitedi. Bolima fisa diboli utuutu mulinayai, lawa taudi alina esega safamoilagi. Saabi gogo na bwalibwali lailaina safatubu. Na ate Yaubada alinana tida lafuatai, be bwatano tida famwahafu edi seda yedi. Sanua saisai, na Yaubada ena baha ate tida nua tuhui. Safatubu fale lofalofana safatooli, ituge yada iyabidadai. Yaubada edi moilagi gogo yaite faheaheaya. Be Yaubada edi alina yabuidi na yafatamalidi bwatano nidu fati luhanayai. Bwalibwalina lailaina safafatooli hesana Babel. Babel anihona teme nua pwanopwano. Bolima fisa mulidiyai Yaubada yabahalau Abala ganayai yapuge, eu bwalibwali na eu lawa ulaafuledi na abe tano fwaufwauna yafatitiheu. Abe yafatabuyeu na hesau yafalai. Tau fatabuyeu abe yafatabuyedi, na tau kaumananahiu abe yakaumananahidi. Ou maitiuyai abe seda mahudoina yafatabuyedi. Be Abala Yaubada yawi alina abiyei, lahuna Sarai, edi taumoilagi na edi ginauli mahudoidi saabidi na salau bwalibwali fwaufwaunayai. Bwalibwalina hesana Kanana. Saugana sabwale Kananayai, Yaubada yabahalau yapuge, tanona tene waitei, abe yafeneu ouu be eu seda gamiedi. Be Abala nehenana yamia. Lahai esega Abela Melkizedek faitedi safaieda sawasawali. Melkizedek teme Yaubada ena taumwelagi saisai dumana. Na Abela yafatabuyei na yapuge. Yaubada yada be bwatano taniwagadi abe ifatabuyeu. Abela ena gapola niduna Melkizedek yafenei. Bolima fisa salau na Abela na Sarai ate natudi. Yaubada Abela yabaha fatumahi yapuge abe natu loheyana na euseda teme abe doha kipwala yadayai. Abela Yaubada ena baha fatumahi yakawamamohoiyei na yabaha teme Abela iya lawa dumwadumwaluna. Na Yaubada Abela yabaha fatumahiyei yapuge abe natu loheyana yafeneu na Kanana dobuna mahudoina abe euseda yafenedi. Na iya moho Abela yohola ate natuna. Dedede nima ya tutu, baha fatumahi kalainana. Bolima nima luaga satutu mulidiyai, Sara na Abram Kananayai sabwale, na yohola ate natudi. Abram lahuna Sara yabahalau ganayai. Yaubada ate yali idafenegu ituge yafanatu, na yeiwike duluma duma. Tene egu taumwelagi Heiga, abe hinage ufai be natugu ilaba. Yage Abram Heiga yafai, be natudi loheyana. Hesana satole Isamaela, iya moho Sara Heiga yaaiginaginaliliyei. Saugana Isamaela ena bolima 13, Yaubada yabaha fuyo Abram ganayai. Yaubada yapuge, yau Yaubada gigibwalina, abe egu baha fatumahi yadewahi gauyai, na Abram yagulilidi bwatanoyai. Yaubada Abraham yafabaha fuyohei, abe ufamala basileya mahudoidi tamadi. Ou na eu guguni abe bwatano Kananayai yafenemiu be emi abamiya, na yau abe edi Yaubada atanatigana. Ituge loheya mahudoina eusedayai upelitomoidi. Lahu Sara abe kalaina ilaba be ifamala baha fatumahi kalainana. Hesana autole Isako. Abe egu baha fatumahi yadewahi ganayai, be ifamala basileya lailaina. Abe hinage Isamaela yadewahi be ifamala basileya lailaina. Na egu baha fatumahi abe Isako ganayai. Na Yaubada Abram hesana yabui be Abalahama, anihona teme lawa mahudoidi tamadi. Na hinage Yaubada Sara hesana yabui be Sera, anihona teme tinaeu wasawasana. Lahainayai, Abalahama loheya mahudoina ena fale luhanayai yapelitomoidi. Bolima esega mulinayai, Abalahama ena bolima yafamala 100 na Sera 90. Sera yakailabalaba be Abalahama natuna yalaba. Hesana yatole Isako, paana Yaubada yafabaha be yatole. Saugana Isako yawihewali, Yaubada Abalaham ena fatumahi yalafudada yapuge. Natu esega mohona, Isako, ufala aulei be utohai na uaitalasamiei gaguyai. Abalahama Yaubada yawi alina abiyei, na natuna yaabinonohai abe iaitalasamiei. Abalaham na Isako saaulaha be sasai aitalasam dobunayai. Na Isako yalaubayada, Tamagu, aitalasam etuna te afalai na iyamo mamoina? Abalaham ena baha yafamaisa. Natugu, Yaubada abe eda aitalasam mamoina inonohai. Saugana aitalasam dobunai sabwale, Abalaham natuna Isako yadai na yafaenomwalahei gahana maitinayai. Abe habuluna natuna idatohai na Yaubada yabaha, “Ufalafutole, ate utohatohai. Na yesanapuyei teme walowoyegu paana ate natu esega mohona uda abitawai.” Lisilisiyai, Abalaham mamoe yaitei, yaaitalahewa widiyai. Yaubada aitalasam mamoeina yafanonoha na ate Isako. Abalaham makauhana ena aitalasam Yaubada yafenei. Na Yaubada yabahalau Abalahama ganayai. Wayali be ginauli mahudoina na natu ituge ufenegu. Yebaha fatumahiyeu, abe yafatabuyeu. Eu lawa abe ti oli duma aboga kipwala yada yai, paana wawi alina abi yegu. Seda mahudoidi bwatano yai, abe guyaguyau ti sawali, eu seda luhadi yai. Dedede nima ya tutu esega, Yaubada Isako ena egu ya abi nonoha. Saugana Abarahama yawi bada na natuna Isako yawi hewali, Abarahama ena tamwelagi esega ya tamali be ya fuyo lau ena lawa gadi yai i tuge Isako lahuna tile yama. Kada lofalofana mulina yai tamwelagina ya bwale Abarahama ena lawa gadi yai. Yaubada tamwelagina ya faaulei Lebeka gana yai. Lebeka teme Abarahama hidana wahana tina euna. Lebeka ya yali na tamwelagina ya famuli watai be salau Isako ena bwalibwali. Saugana Lebeka ya bwale, Isako ya fai. Sauga ya lofa mulina yai, Abarahama ya mate na Yaubada ena baha fatumahi be ena yali ya fene dohei Isako gana yai. Yaubada Abarahama ya baha fatumahi teme abe ena seda ti oli. Ia moho Isako lahuna Lebeka ate gonona i fanatu. Isako Lebeka ena egu ya tapwalolo na Yaubada ena tapwalolo ya atainei be afanatudi godegode ya fenedi. Yohola tinadi bogana yai na sa faifai abi, be Lebeka Yaubada ya laubaya dayei, ya puge, aisana ya laulau. Yaubada Lebeka ya fabaha ya puge, afanatudi luwaga, abe basileia luwaga ti fatubudi. Abe tifai abi na natu lailaina abe natu haburuna ena mwelagi idewahi. Saugana Lebeka afanatuna ya labadi, natuna gwaigwaina, wapina ya wifuifuiha na ya ebala. Hesana sa tole Iso. Natuna haburuna teme faletana ahe kedukeduna yai ya abilau na ya lidima. Hesana Yakobo. Dedede nima ya tutu luwaga, Yaubada Yakobo ya fagigibwali. Saugana wawadi salailai, Jekobi ya lahogelau tuge bwalibwali yai i miamia. Na Iso ya lahogelau tuge i halohalo. Lebeka Jekobi ya lahogelai. Na iyomoho Aisak Iso ya lahogelai. Saugana salona Iso ya ofitale halo yai, ya ai wesali duma. Iso Yakobo ya kaiha bai, gonona ai ai na teme ufenegu be ya ai. Na gwaigwaina Jekobi ya puge, eu gapula ufenegu. Iso ya yali be ena gapula, na Yakobo ai ai niduna ya fenei. Aisak ya lahogelau tuge Iso ena gigibwali i fenei. Na yohola ate ida fenei, na Lebeka manatuna Yakobo sa kaliu yei. Be Yakobo sa ginauli be doha Iso. Aisak ya iwi badan na manina sa iheyaheya. Yakobo Iso ena ginauli ya liodi, na gamogamo opidi gadona yai be nimana yai ya toledi. Yakobo ya laoma Isako gana yai na ya puge, yau Esau, ya laoma tuge ufagigibwaligu. Saugana Isako ya abi dadai, na ena kalikodi panedi ya paneidi, ena nuwatu tuge iya Esau, na ya fagigibwali. Esau hidana ya gayahaye, pana Yakobo ena gapula ya kaiwafalidi, na utuge hidanana i tohai. Na iya moho Lebeka Esau ena nuatuhu ya sanapuye. Be iya ana Isako Yakobo sa fatamali be yalau edi guguni gadi yai. Yakobo tinana ena guguni faitedi samia bolima ya ouli. Saugana luhana yai ya nahi, be afanatuna loheloheyadi olioli 12 na tina euna esega. Yaubada ya ginauli be ya wi gapula duma. Bolima 20 mulina yai, Yakobo afanatuna be ena taumuilagi, be ena gamogamo faitedi sa ofitaledi sa fuilau edi bwalibwali Kanana yai. Yakobo teme i hola maloona, pana ena nuatuhu teme Iso abi i tohai. Be gamogamo tau odi ya fatamali be lau Iso gana yai, doha ena ainauya. Ena taumuilagi gamogamodi saleama Iso gana yai na sa puge, eu taumuilagi Yakobo tene ginaulidi ya fenefeneu, na iya muli yai ya laulauma. Na Iso hidana ya i baha gigili, na ya kauha duma pana abe hidana i tefuyohei. Yakobo makauhana Kanana yai ya miamia. Na Isaac ya mate, na Iakobo na Esau sa kokowagai. Na baha fatumahena Yaubada Abarahama ya fenei ya faawadohei Isako be Iakobo gadiai. Final. Dedede nima ya tutu esega na faihona, Yaubada Yosepa ena guguni faitedi ya fayawasidi. Bolima sa ouli salau gehena mulinayai, Iakobo ya wibada, na natuna ena abalahogala duma na Yosepa ya tamali be ituge ilau afa haidana i itedi. Iti edi gamogamo sa iteite wataidi. Yosepa haidana ate tida lahogalai paana iya teme tamana ena abalahogala dumana. Na paana hinage iya ya eno suahi be ituge ifamala wasawasa. Na saugana Yosepa ya lama gadiai, sa tohai be sa gimwala afulei lawa taugimogimola gadiai. Na ate daona Yosepa haidana sa fuyoma edi faleai. Yosepa ena luhuluhu sa tili na gouti dalahanayedi sa fagayo. Na abugadi tamadi sa fatitihei. Be abe ipuge gamugamu gahegahedi sa tohai. Iakobo teme nuanuana ya dubu duma. Na lawa taugimogimolaidi Yosepa sa lawei Ijipt. Ijipt teme basileia esega lailaina kadikadilina Nail hooanayai. Iti Yosepa sa gimwala afulei gabemani edi taumuilagi wai monina ganayai. Yosepa ena taniwaga ya sagu aimasiei na Yaubada ya ainauyai. Yosepa taniwagana lahuna teme ya lahogelena dumai. Faitedi utuge ti eno. Na iya moho iya ya gayahai. Paana Yaubada maninayai abe heahea i tubu. Tina euna ya abi gahegahe na kailiuyedi Yosepa sa pai be sa lawei deli. Iya moho deliai Yosepa Yaubada ya fatumahiei na Yaubada ya ainauyai. Hawena ate heahea ida ginauli. Na iya moho bolima luaga mulinayai, Yosepa teme iya yohola deliai. Maihuna esega Parao, Ijipt edi wasawasa, eno suahi luaga ya eno suahiedi. Be ena nuatuhu sa fa heahea dumai. Ate gonona tau saguhina tene eno suahidi anihodi ti bahaiedi. Yaubada Yosepa eno suahi anihodi ainauyana ya fenei. Be gonoana i baha fa amasawadi. Ganaedi Parao Yosepa ya abi afulei deliai. Yosepa ena suahiai ya fa amasawa na yapuge, Yaubada abe mahula bolima oulidi nima ya tutu esega na luaga i tamalidi. Na muliedi aiwesali bolimadi oulidi nima ya tutu na luaga luhanayai hinage. Na Parao ya kauha duma be Yosepa ya tole be ya famala wasawasa gabulinayai Ijipt luhanayai. Yosepa lawa ya fabahadi be aiai laila'ina mahudoina sa tanogogoi be sa tau esegahi bolima nima ya tutu esega na luaga luhadiai. Na muliedi ya gimwala afuledi aiwesali bolimadi luhadiai, be ate lawa ituge ti aiaiwesali. Na wesalina teme ate Ijipiai edi tausega moho. Na yalidi be ya lau Kananaiai hinage. Nehenana Iakobo afanatuna faitedi sa miamia. Be Iakobo afanatuna lailaidi ya tamalidi be sa lau Ijip ituge aiai tigimwala. Na Iosepa afafaletana ate tida ite sawali aiai gimwalana ena saugayai. Na ia moho Iosepa ya ite sawalidi. Muliedi Iosepa haidana ya lafudadaidi ituge i itedi ena edi mia sabuidi. Iosepa ya baha lau gadiai yapuge, Yau hidamiu Iosepa, ate au lowolowo. Awa kaipate ituge heahea ya au ginauli saugana ituge au gimwala afulegu. Ia moho, Yaubada heahea ya famoilagi be guyaguyau ya tubu. Au lauma afanatumiu faitedi be Ijipiai au mia, na abe ya ite faawamiu. Na saugana Iosepa haidana sa wafitaledi, be tamadi sa fabaha, teme Iosepa yohola ma yawayawasina, Iakobo ya kauha duma. Hawena Iakobo ya wibada duma. Ia moho afanatuna faitedi sa lau be Ijipiyai sa mia. Yohola ati da mate na afanatunana ya fatabugwayedi. Na baha fatumahina Yaubada Abelahama ya baha fatumahiyei, ya fene lawei Isako, be Iakobo, be afanatuna 12, be afanatudi hinage gadiyai. Na afanatunana 12 gugunidi sa famala Isalaela ena boga 12 hinage. Iosepa ya mate mulinayai, ena lawa sa mia Ijiptiai. Iti be edi guguni sa mia nehe bolima ya lofa, na afanatudi sa ouli. Hesadi sa tole teme iti Isalaela lawadi. Bolima ya ouli mulinayai, Isalaela ena lawa ya fatubu ya ouli be ya laulau. Na Ijip lawadi ate tida nuatuhui teme Iosepa asana ya dewahi be ya saguhidi. Isalaela sa lowoyedi, paana sa ouli duma. Yage Palao Ijipyai Isalaela ya dewahidi be sa famala Ijip lawadi edi tamoilagi. Ijip lawadi Isalaela sa duduidi be fale lailadi sa ai fatowoli dobunayai. Edi lafumate ya dewahidi be kamnadi sa ya heaya. Ia moho Yaubada ya fatabuyedi na afanatudi sa ouli. Palao ya itei teme Isalaela sa kalabalaba be afanatudi sa ouli. Yage ena lawa ya fabahadi be utuge Isalaela afanatudi loeloeadi Nile hoowanai tipeluhuyedi be ti mate. Isalaela tinaeuna hesolona ya kailabalaba be natuna loheana. Ia a be lahuna kalainana sa gofahi aimasinei. Saugana kalainana loheana tamana be tinana ate gonowana tigofa fuyohei, sa tole luhuyei bosa kawakawaina luhanayai na hawahawa mododiyai sa tole, Nile hoowana lisilisinayai. Be utuge tisaguhi be ate titohatohai. Lofuna tinaeuna lailaina ya mia aigofa na ya bohebohe abe aisana itubu ganayai. Palao natuna bosana ya itei na ya bohe luhu. Saugana kalainana ya itei ya abi teme doha natuna. Isalaela tinaeuna hesolona ya abi be ituge kalainana i ite faawa, na ate ida sanapuyei teme tinaeuna ya abiabini teme kalainana tinana. Saugana kalainana ya laisahema, tinana ya faseda na ya fafuyo lawei Palao natuna ganayai, be hesana ya tole Mose. Lahai esega, Mose ya laisahema, Ijip lawana hesolona ya itei Isalaela taumwelagi ya talatalai. Mose ya kaipate utuge hidana Isalaela yena isaguhi. Mose ya nuatuhui teme ituge abate sai i itei, be Ijip na lawana ya tohai na ya kokowagai. Ia moho, lawa hesolona Mose ya i itei asana ya dewadewahi. Saugana Palao ya ataenei asana Mose ya dewahi, ya kaipate utuge itohai. Mose ya lowo, be Ijip ya laafulei na ya lau balabalayai ya mia, be abe gonana imia aigofa aimasi Palao ena tau ihala gadiyai. Mose ya famala mamoi tau ite faawa balabalayai ya lau duma Ijip ganayai. Dobuna nehenana tinaeuna hesolona ya fai, be afanatuna loheloheyadi luwaga. Lahai esega, Mose mamoi ya iteite faawadi, na widi ya itei ya alaala. Ia moho, widina ate ida alalai. Mose ya sae widina lisinayai be ituge i ite aimasinei. Saugana ya saesae widina alaalana lisinayai, Yaubada alinana ya tole be ya baha: Mose, eu sendolo ubia afulei, paana bwatano gigibwalina hewanayai wa towotowolo. Yaubada ya baha: Lawa yei iteidi sa yobeyobe. Abe ya tamaliu be ulau Palao ganayai, Isalaela lawadi ubia afuledi mwelagiyai Ijiptiyai. Abe Kananayai bwatano ya fenedi. Bwatanona teme ye baha fatumahiyei Abalahama, Isako, na Iakobo gadiyai. Na Mose ya laubayada: Na itata lawadi tilahogala utuge tisanapuyei sai ya tamaligu. Abe asana ya bahayei? Yaubada ya ba: Yau u teme yau. Yau ye tamaliu iti gadiyai. Na hinage ufabahadi, yau u teme Yaubada. Afawahamiu edi Yaubada, Abarahama, Isaku na Yakobo, hesagu teme ate ana tigana. Mose yalowo na ate nuanuana ituge ilau Palau gana yai. Paana yanuatuhui teme ate gonana ibaha aimasi. Yage Yaubada Mose hidana Eloni yatamali be yasaguhi. Yaubada Mose na Eloni yafabahadi teme Palau abe inua haihai. Dedede 10, nimaluaga satutu, lewasidi. Mose na Eloni salau Palau gana yai be safabaha: Isalaela edi Yaubada tenedofana yabaha: Ena lawa ubia afuledi be tilau. Palau ate baha ida atainei. Isalaela ate idabia afuledi be tidalau, na yaduduidi be samwelagidi wali. Palau yagaihai ituge lawadi ibia afuledi be tilau. Yage Yaubada lewasi olina nimaluaga satutu yatamalilidiedi Ijipti yai. Be ituge Palau ifatitihei teme iya Yaubada gigigibwalina aboga Palau na Ijipti edi yaubada mahudoidi. Yaubada Nael hoowana yabui be yafamala dalaha. Iya moho, Palau ate Isalaela idabia afuledi be tidalau. Yaubada soou yatamalilidiedi Ijipti maitina yai. Palau Mose yakaihabai be ituge soudi ibia afuleidi, na mulina yai soudi samate. Palau nuanuana yafahaihai, be ate gonoana Isalaela ibia afuleidi, be Ijipti tilau afulei. Yage Yaubada bumo na nabogala tauna, be yatamalilidi yei. Palau Mose na Eloni yayogaidi, be yafabahadi: Ena tene gamogamodi au falafutoledi, yage abe Isalaela Ijipti tilau afulei. Saugana Mose yatapwalolo, Yaubada nabogala mahudoina Ijipti yai yabia afulei. Iya moho, Palau nuanuana yafahaihai na ate ituge lawadi ibia afuledi be tilau. Hesolona, Yaubada Egyptians edi gamogamo sagamogamoidi, yafalewasidi be samate. Iya moho Palau nuanuana yafahaihai be ate gonoana Isalaela ibia afuledi be tilau. Na Yaubada Mose yafabaha be afusa Palau naunayai yafasulu yei. Saugana yadewahi, kelo muyamuyadi Egyptians wapidiyai sa amasawa, na Isalaela autee. Yaubada Palau nuanuana yafahaihai, be ate gonoana Isalaela ibia afuledi be tilau. Mulinayai, Yaubada hoowa salau anihoidi yadayai yatamali Egypt yai be aiai safaheaheayadi, na sai yalidi gabuliyai teme yatohai. Palau Mose na Eloni yayogaidi be yafabahadi: Heaheaya ye dewahi, abe au lau. Yage Mose yatapwalolo, na hoowa salau anihoidi safalafutole. Palau heaheaya yadewa fiyohei, na nuanuana yafahaihai, ate gonoana Isalaela ibia afuledi be tilau. Yage Yaubada taumadi tauna yatamalilidi yei Egypt hewanayai. Aisana ate hoowa yalau anihoi, ida beu be ida faheaheaya, teme taumadidi sa aidi. Na Yaubada waduwaduga yatamali be lahai faihona yamiya. Yawaduwaduga duma be Egypt lawadi ate gonoana edi fale tilidi afuleidi. Iya moho, Isalaela hiyediyai samiamiya, teme namehena mahala. Tene lewasidi oulidi nima yatutu fati mulidiyai, Palau ate Isalaela lawadi idabia afuledi be tidalau. Palau ate ida ataatai be Yaubada yaogatala, be abe lewasi gehegehena itamali. Tene abe Palau ena winuanua tuhu ibui. Yaubada Fero yafabaha: Ena ate Isalaela lawadi ubia afuledi, abe taulabagwai loheloheya mahudoidi, lawa be gamogamo timate. Fero ya atainei iya moho ate Yaubada ida kawa mamohoi yei, na ida wi alina abi yei. Yaubada taukawa mamohoina edaeda yafatitihedi abe hidofa loheya labagwai tifayawasi. Guguni esega esega ituge mamoi gweogwea ena tifakasa na titohai. Yaubada Isalaela lawadi yafabahadi be ituge mamoi na dalahana tiabi, be edi mani edayai tisabahudi. Na fitihona tibwayai be mafalawana tiai. Yabaha hinage ituge tiabi nonoha be abe Egypt tilau afulei afta mulinayai. Yaubada ena baha salau watai. Na maihonanayai, Yaubada yalau Egypt mahudoina luhanayai be loheloheya labagwai mahudoina yatohai. Isalaela lawadi edi mani edayai dalaha sasabahudi be Yaubada edi fale yalau fitaledi. Mamoi na dalahana ganayai be lawa mahudoina faledi luhadiyai sayawasi. Iya moho Egypt lawadi ate Yaubada tida kawa mamohoiyei be ena baha tida lau watai. Be Yaubada afanatudi loheloheya labagwai yaai tohaiyedi. Egypt loheloheyadi ta labagwai samate. Deliyai taumiya yasai be Fero hinage afanatudi samate. Lawa taudi Egypt yai satilopa ana sanuadubu. Maihonana ganayai, Fero Mose be Eloni yayogaidi na yapuge: Isalaela lawadi au faauleidi na Egypt aulidi afulei tene maihalanayai. Egypt lawadi hinage Isalaela lawadi safabahadi ituge Egypt tilidi afule mamaai nei. Yaubada ena laugagayo Isalaela gadiyai. Saugana Yaubada Isalaela dimoa ebaebalanayai ya faaulena afuledi ya luhuyedi balabalayai be sabwale Sainai oyanayai. Tene oyana hiiyai Mose etu idaidahina ya alaala ya itei. Na lawa edi gwaugwau safatowolidi oyana gabulinayai. Yaubada yabaha lau Mose na Isalaela gadiyai: Ena au wi alina abiyegu, na egu laugagayo au abi didinidi, abe omi egu gapula saisaina, taulau guguya be basileia gigigi bwalina. Lahai fahona mulinayai, lawa sanonoha fuyo hedi, na Yaubada yalidima oya maitinayai. Mapalipalelena, namanamalina, asu, na bwagigi alinana lailaina. Mose ena tau esega moho yasai oyayai. Na tene laugagayo na Yaubada yafenedi, na yapuge, Yau Yawe, emi Yaubada, ye abi afulemiu emi heaheayai Ijipiyai. Ate Yaubada hudoi au tabataba ohuyedi. Ate tala oloto au aiaidewa, be ate au tapatapalolo lau gadiyai. Paana Yau Yawe, teme Yaubada aiai ginaginalilina. Ate hesagu au fufa moilagiya babai. Sabati lahaina au fayatiatei. Lahai oulina nima yatutu na esega luhanayai abe au moilagi, na wi nima yatutu na luaga luhanayai abe au aiawasi, na au nuanua tuhuigu. Tamau be tinau ufayatiateidi. Ate uaiai toha, ate umanimani ouli, ate ukaikaiwafali, ate uikaikailiu, ate hidau lahuna, ena fale be ena gapula ulaulau hogalayedi. Na Yaubada tene laugagayodi oulidi nima luaga satutu yaulidi na Mose yafenei. Yaubada hinage laugagayo taudi hesalodi yafenedi. Na ena lawa laugagayodi tilaulau wataidi, Yaubada yabaha fatumahiedi, ia abe iainaoyaidi, be iiteite faawadi, na ena tilafu utusidi, abe maisa heaheayana ifenedi. Yaubada hinage Isalaela dubu fatowolena ogatalana mahudoina yafenedi. Tene falena teme hesana aba oigogo dubuna, na bilina luaga kaleko lailainayedi sabili utusi. Kohena moho iti edi tau esega saluhuluhu tene kaleko na dagilanayai, paana Yaubada nehenana yamiamia. Ena hesalona Yaubada ena laugagayo ikawaya galayei, abe gamugamu esega ileama gahanayai aba oigogo dubuna mani edanayai, ena aifenana Yaubada ganayai. Kohena esega abe itohai na igabu gahananayai. Na gamugamu na dalahana abe lawana ena heaheaya ifafilu tawai na iaafuyo Yaubada maninayai. Yaubada Mose faleta na Eloni yakai tinuai na ena guguni abe tifamala taulau guguya. Na lawadi saaigwala be Yaubada ena laugagayo abe tifamuli wataidi, na tifafahede basahei, na abe iti tifamala ena fakasa lawadi. Na ia moho sauga kuukuu na mulinayai, edi aigwala salafu utusi, na abogadi saheaheaya duma. Lahai salufa Mose oya maitinayai Yaubada faitedi sai bahabaha. Na lawa sa aoyai kamunadi saheaheaya, ena ewafitalei ganayai. Be edi gold saledima Eloni ganayai, na sakaihabai be edi oitau yaginauli. Eloni oitau yaginauli doha bulumakau natuna. Na lawa safa tubu safahede basahei, na sa ainauya lau ganayai. Yaubada yagaheduma gadiai paana saheaheaya na ituge iaitohaedi. Na ia moho Mose edi egu yatapwalolo, na Yaubada yaataini be ate ida tohaidi. Sauga na Mose oyaedi yalidima, oitau na yaitei na yagaheduma, be Yaubada ena laugagayo daadi yagedalidi. Na aboga Mose oitau na yabibi fagagagili, be yafamala afusa, na yafasululidiei ho'owayai, na lawa yabaha be sanuma. Yaubada lewasi hesalo na yatamaliama, be lawa taudi samate. Mose oya na yakaimolahe fuyo hei, na yatapwalolo be Yaubada abe ibaha gigili. Na Yaubada yaataini be yabaha gigili. Mose da afoufoudiai laugagayodi nima luaga satutu yauli fuyo hedi be yafalauhedamaidi. Na aboga Yaubada Isalaela yafa auledi be Sainai oya na salau afulei be salau baha fatumahi dobunayai. Dedede 15, baha fatumahi dobuna. Na ate dao na Isalaela sabwale baha fatumahi dobuna na Kananayai. Na Yosua lawa luaga ya tamalidi be ituge Yeliko dobuna ti'ite sipoi, pa'ana iya ganana ya kadidili duma nehenana. Tina eu hesalona ya miamia, hesana Lahaba, na iya tau mani ouli, na muliyedi ya saguhidi be salowo. Na tene dewana ya ginauli pa'ana Yaubada ya kawa mamoho yei, be hinage sa baha fatumahi yei, teme iya be ena seda ti bohelau gadiai Yeliko abe tigoliti. Na Isalaeladi Yolidana ho'owana sagayo dohei, be ituge tilau baha fatumahi dobunana yai. Yaubada Yosua ya fabaha be kohena salaugwai. Na saugana sa bwailidi Yolidana ho'owana yai, ho'owana manina yai, ya yatata. Mahudoidi sa dohe nidu hesalona yai, tano yatayatatana yai. Na Yolidana sagayo dohe mulina yai, Yaubada Yosua ya fabaha teme abe hidofa Yeliko ti ihalai. Lawadi Yaubada sawi alina abiyei, be tau ihala na kohena lawadi dobunana sapoleni kwa uwiloi lahai esega esega wiki esega luhana yai. Na teme lahainana yai, Isalaeladi sapoleni kwa uwilo fuyo mala nima ya tutu na luaga. Na edi poleni gehegehena yai, tau ihala sa huwa lailai, na kohenadi bwagigi sa huwenidi. Yeliko ganana ya ewa goliti, na Yaubada ena baha yai, ginauli mahudoidi sa fahefaheyayadi. Lahaba ena seda faitedi sa yawasi, na sa famala Isalaela lawadi. Na saugana Kanana yai, tau mia hesalodi sa atainei iti sa lowo duma pa'ana edi nuatuhu abe Isalaela ti ai tohayedi. Yaubada Isalaela ya baha fenedi teme looni yai Kanana lawadi faitedi ate ti miamia. Iya moho tau esega hesadi Gibiona, Yosua sa kaliu yei teme iti ate Kanana lawadi. Na looni Yosua gana yai sa kaihabai. Yosua na Isalaela ate Yaubada tida laubayada yei, hi'i yai tene lawadi sa lauma, na looni faitedi sa ginauli. Na saugana Isalaeladi sasawali teme Gibiona sa kaliu yedi, sa gahe duma, na iya moho looni sa idewahi faitedi Yaubada manina yai. Sauga ku'uku'una mulina yai, tau hesalona Kanana yai, hesadi Amoraiti edi wasawasa sa atainei teme Gibiona, Isalaela faitedi looni sa ginauli. Na mahudoidi sa lauma gogo, be Gibiona sawi ihalaedi. Be Gibiona Yosua sa kaihabai, be ya saguhidi. Na Yosua Isalaela ena tau ihala ya yoga gogonaidi, be maihona daudauna luhana yai sa aulaha be sa lau Gibiona. Na lahalaha yohola Amoraiti edi tau ihala sa lafaho solidi. Teme lahainana yai Yaubada Isalaela edi egu yawi ihala. Pa'ana adi ihala ya dewahidi be sa fa asa'asa. Na daa lailaidi ya tamalidi be sa ai lafunuyedi. Na hinage Yaubada maihala ya dewahi be ya mia esegahi galewa yai. Be abe doha maihala gonowana Isalaela i fenedi be Amoraiti ti ai toha geheidi. Ne lahaina yai Yaubada Isalaela edi ihala lailaina ya abi. Na Yaubada Isalaela edi egu yawi ihala mulina yai, Kanana bodadi hesalodi sa abi gogo be Isalaela sawi ihalayedi. Yosua na Isalaela sa ai tohayedi na sa fahefaheyayadi. Ihala mulina yai Yaubada sulu esega esega edi abamia ya fenedi, baha fatumahi dobunana yai. Na Yaubada loni hinage ya fenedi. Yosua ena wibada yai Isalaela mahudodi ya yoga gogoidi. Na Yaubada ena laugagayo gadi yai ya fanuahitinidi. Be ate ituge tiwi alina peipei. Na lawadi sa ai gwala be Yaubada ti fufa tumahi yei na ena laugagayo ti laulauwataidi. Saugana Yosua ya mate, Isalaela na Kanana lawadi ate Yaubada ti dawi alina abi yei, na hinage Yaubada ena laugagayo ate ti dawi alina abi yedi. Isalaela lawadi sa fatubu Kanana edi yaubada sa tabaohuyedi na ate Yaubada mamohoina. Isalaela ate edi wasawasa na aisana sa ginaginauli, sa nua tuhui teme ituge idadu mwalu. Paana, Isalaela Yaubada ate tidawi alina abiyei, Yaubada kwadikwadili ya fenedi, be edi ihala sa aulaha be sa bwaita watawatalidi yedi. Isalaela edi ihala edi ginauli sa kaiwafalidi na sa aitohayedi. Bolima ya oli, Yaubada ate tidawi alina abiyei, na edi ihala sa abi yabayababaidi. Yage Isalaela sa aibui na Yaubada sa kaihabai, ituge isaguhidi. Na Yaubada ya abi nonohai sai abe ifala auledi, be edi ihala tilau afuledi, na nua talu ya leyama dobunayai. Iamoho lawadi Yaubada sa fanua fuyei, na sa fatubu oitau sa tabatabaohuyei. Yage Yaubada yali Midianites edi ihala lisisidiyai ya fenedi be Isalaela sa bwaita watawatalidi yedi. Midianites Isalaela mahudoidi sa abidi be sa famwelagidi bolima nima ya tutulu waga. Isalaela sa lowo duma be sa mia ai gofa, duyu fiyai, be Midianites abate tisawalidi, na gehegehenayai, sa tilo lau Yaubada ganayai ituge isaguhidi. Lahai esega Isalaela loheyana hesana Gideon, ena tuma ya fafakasadi ai gofa yena be abate Midianites ti kaiwafalidi. Na Yaubada ena anelu ya laoma ganayai be ya baha: Yaubada faiteu, tau ihala kadikadidilina. Ulau be Midianites luhadiyai Isalaela usaguhidi. Gideon tamana ena gahana oitau ya fenei. Yaubada Gideon ya fa baha abe gahana u goliti, iamoho Gideon lawa ya lowoyedi, be ya sao ana tigana maihona. Gahana ya goliti na ya lafumutumutu. Gahana ododu bona lisisinayai, gahana foufouna ya fatowoli Yaubada ganayai, na ena aitalasam ya dewahi gahanana hewanayai. Lahai ya tili, lawa sa iteite me lawa hesolona gahana ya goliti na ya faifaheyaya. Iamoho Gideon tamana ya baha: Manipana aisana awa kaikai pate, ituge emi yaubada au saguhi. Ena ia emi yaubada, au ite afulei be i ite fa awa fuyohei, na nefana ya baha. Paana, lawadi ate Gideon tida tohai. Na Midianites sa fioma be Isalaela gadiyai, ituge ti kaiwafali. Sa oli duma be ate gonowana ti hiyawidi. Gideon Isalaela ya yoga gogoidi be ituge faitedi ti woga lahi. Gideon Yaubada ya kaihabai be ituge fekifekilala luwaga i fatitihei, be abe isanapuyei teme Yaubada ya famwelagi be Isalaela lawadi abe isaguhidi. Fekifekilala gwaigwaina, teme Gideon kaleko ya yesi bwatano yai, na Yaubada ya kaihabai be ituge sibu ti beulidi kalekona hewanayai, na ate bwatano yai. Yaubada ya dewahi. Lahai ya tili, Yaubada ya kaihabai, teme bwatano i awau na kaleko i atata. Na Yaubada ya dewa fuyohei. Ene fekifekilaladi luwagadi, Gideon sa fanua gwali, teme Yaubada ya famwelagi, ituge Isalaela lawadi isaguhidi Midianites gadiyai. Isalaela ena tauihala olina 32,000 salama Gideon ganayai, na Yaubada ya fabaha teme sa oli duma. Yage Gideon 22,000 ya tamalidi be salau fale. Saufale sa lowo ituge ti ihala. Yaubada Gideon ya fabaha teme ena lohea ya oli duma. Yage Gideon mahudoina ya tamali be salau fale, na 300 mo samiamiya. Maihonana ganayai, Yaubada Gideon ya fabaha: Ulidi be ulau Midianites edi gwauyai, aisana sa bahabahayei u atainei be abate ulowo. Maihonanayai, Gideon yalidi Midianites edi gwauyai, ya atainei aisana edi tauihala hesolona ya enosuwahiyei, haidana ya fabahadi. Lohea haidana sa fabaha: Eu enosuwahi anihona teme, Gideon ena tauihala abe Midianite tauihaladi tibwaitawa lidilidiyedi. Saugana Gideon ya atainei, Yaubada ya tabauhuyei, na ya falafuyei. Gideon ya awafitalei ena tauihala gadiyai, na esegaesega bwagigi, gulewa, na heuta ya fenedi. Midianites edi abaeno gwauna sa fakwawiwilo. Gideon ena tauihala olidi 300 nimadiyai heuta na gulewa, be abate Midianites malana ti itei. Na Gideon ena tauihala mahudoina, maihalana eseganayai, na edi gulewa sa gedalidi, edi heuta maladi sa amasawa, bwagigi sa yufidi, na sa kayogayoga: Yaubada na Gideon edi kelepa. Yaubada Midianites ya fanua pwanopwanodi, na sa miabui be sa tohatoha fuyohedi. Maihalanayai, Isalaela hesolodi edi faleyai sa miamia, sa yogaidi be sa saguhidi, Midianites sa aisaholiyedi. Taudi sa mate na hesolodi sa aisaholilidiyedi Isalaela bwatanonayai. Midianites olidi 120,000 sa mate lahainayai. Yaubada Isalaela ya saguhidi. Lawadi sa lahogala ituge ifamala edi wasawasa. Iamoho, Gideon ate ida lahogala ituge tidewahi. Na ya kaihabaidi ituge walima namanamalidi, Midianites gadiyai sa abiabidi, niduna tifenei. Tawadi Gideon walima namanamalidi taudi sa aifenei. Na Gideon walimadi namanamalidi ya fawelodi na ya famwelagidi be ena kwama ya dewahi, doha tanitaniwaga lailaidi edi kwama. Iamoho lawadi sa fatubu sa tabatabauhuyei, doha edi oitau. Yage Yaubada Isalaela kwadikwadili ya fene fuyohedi, paana oitau sa tabauhu fuyohei. Yaubada yali edi ihala ya fenedi, be Isalaela sa bwaitawa lidilidiyedi. Gehegehenayai, Yaubada sa kaihabai be sagu ya fene fuyohedi, na Yaubada edi sagu ya fenedi. Sauga ououlina, dewana esesegana sa dewadewahi. Isalaela heaheaya abe tidewahi, Yaubada abe kwadikwadili ifenedi, tinuabui, na Yaubada edi sagu abe ifenedi, isaguhidi. Bolima ya lofa, Yaubada sagu ya fenedi, be Isalaela sa saguhidi edi ihalayai. Gehegehenayai, lawadi Yaubada sa kaihabai ituge edi wasawasa ifenedi, doha basileia hesolodi. Sa lahogalai ituge wasawasa gasana lofalofana na kadikadidilana, be abe ifalaauledi ihalayai. Yaubada edi kaihaba ate ida lahogalayei. Iamoho, asana sa kaihabai ya fenedi. Dedede 17. Yaubada ena laugagayo Dawida faitena. Saulo teme Isalaela edi wasawasa gwaigwaina, gasana ya lofa na hewalina ya guyaguya uduma. Na bolima fisa moho gwaigwaidi luhadiyai, Isalaela ya itefaawa aimasiyedi. Na mulinayedi ena dewa sa heaheaya, na Yaubada ya kawayagalayei. Ganayedi Yaubada lawa hesalona ya abi fakasa. Yaubada hewali hesalona habuluna hesana Dawida ya abi be Saulo ya lau hedamai. Dawida teme mamoi tau itefaawadi na Betelehemayai ya laoma. Na sauga hudoi hudoi lahaidiyai tamana ena mamoi ya iteitefaawadi, liona be bea ya tohaidi. Dawida teme lawa nuanua lidilidina na guyaguyaena. Yaubada ya fatumahiyei na ya wi alina abiyei. Dawida ya famala tau ihala be taniwaga lailaina. Na sauga yohola mahewalinayai Golayeti faitedi sa ugalahi. Golayeti teme tau ihala mamohoina, gasana lofana teme doha fale gasana daudauna. Na iyamo Yaubada yasaguhi be Golayeti sa tohai, na ihala ououlinayai yakadidili, na yadewahi be lawa sa aiaihunayei. Saulo teme Dawida ya aigenagenaliliyei, paana lawa sa lahogalayei, be sauga ououlina yakaipate ituge Dawida itohai. Lahai esega Saulo Dawida yawasewasei, be yaluhusai dufiyai, hiiyai Dawida yamiamia aigofa. Na iyamoho ate ida itei. Dawida teme iya lisisinayai, na gonowana abe Saulo ida tohai. Iyamoho ena kaleko niduna yatomo utusi be abe ifamamohoiyei teme ate gonowana itohai, be iya ifamala wasawasa. Na ate dauna Saulo ihala luhanayai yamate, na Dawida yafamala wasawasa. Iya yaguyaguya uduma be lawa sa lahogalayei, na Yaubada yafatabuyei be yawi wasawasa. Ihala ououlidi gadiyai Yaubada yasaguhi be ana ihala sa aitohaiyedi. Dawida Yerusalema ya abi fuyohei be yafamala dogu lailaina. Be ena witaniwaga luhanayai Yerusalema yafamala basileia kadikadidilina be waigapolana. Dawida yalahogala ituge dubu ifatoli be Isalaela edi aba tapwalolo, na aba aitalasam Yaubada ganayai. Paana bolimai 400 luhanayai sa tapwatapwalolo be sa aiaitalasam Yaubada ganayai aba oigogo falenayai Mose ya ginauli. Na Yaubada peloweta Natani yatamali be ganayai yapuge, Paana ou lawa ihaihalau abate egu dubuna uginauli. Natou abe iginauli. Na iyamoho abe yafatabu lailaiyeu. Eu guguni hesalona abe iwi wasawasa, na abe ena witaniwaga ate tigana, na iya abe Dawida ena guguniyai moho ilaoma, be ifamala Mesaia. Na Mesaia teme Yaubada ena kaitinua lawana, iya abe lawa edi heaheayayai isagu afuledi. Saugana Dawida bahana tene ya atainei, Yaubada yafalafuyei be yafahedebasahei. Paana ainauya lailaidi be baha fasai Dawida ya baha fatumahiyei. Dawida ate ida sanapuyei abe tauhuya ginaulidi tene titubu. Na paana abe titubu Isalaela abe isau sauga lofalofa bolimai 1000 esega na abe Mesaia ilaoma. Dawida yawitaniwaga laugagayo be fatumahiyedi, bolimaidi sa lofa, na Yaubada yafatabuyei. Iyamoho ena mia gehegehedi luhadiyai, heaheaya lailaina ya ginauli Yaubada maninayai. Lahai esega saugana tau ihala mahudoidi sa lau ihalayai, Dawida ena faleyai yabohelidi be tinaayo hesalona guguhinena guyaguyaena ya itei ya siwasiwa. Hesana teme Batsiba. Ate ida itai mohonei na lawa hesalona yatamali be sa leyama ganayai. Dawida faitedi sa eno na yatamali be yafuyo ena fale. Sauga kuukuuna moho mulinayai Batsiba baha yatamali Dawida ganayai teme iya yaboga. Batsiba lahuna teme Uraia, Dawida ena tau ihala guyaguyaena hesalona. Dawida ihalayai yayoga fuyoheiyama be yatamali ilau lahuna ganayai. Na iya moho yagayahai pa'ana haidana mahudoidi teme ihalayai. Be Dawida ihala kapenana yafabaha be yatole hiedi ihala kadikadidilina luhanayai be abe titohai. Uraia yamate mulinayai Dawida Batsiba yafai, be yakailabalaba be Dawida natuna loheana salaba. Yaubada ate nuanuana ida guegueu Dawida ganayai, be peloweta Natani yatamali be Dawida yafabaha teme ena heahea yalaiduma. Be doha Dawida ena maisa, natuna loheana yamate. Na ana boga luhadiai wogalahi yamia esegahi, na ena kadidili yatapia. Hawena Dawida ena fatumahi Yaubada ganayai sahabulu. Iya moho Yaubada ena baha fatumahi Dawida ganayai samia esegahidi. Na muliedi natudi loheana hesalona salaba, be hesana Solomona satole. Dedede 19, Peloweta. Isalaela edi dedede luhadiai, Yaubada peloweta yatamalidi. Be pelowetadi Yaubada ena baha sa atainedi be lawa safabahadi. Ilaija teme ia peloweta, saugana Eheb ia wasawasa Isalaelayai. Eheb teme ia lawa heaheana, na lawa yaginaulidi be satadutadudu lao Yaubada kaikaliu hesana Baal ganayai. Ilaija Eheb yafabaha, abate usa be sibu Isalaelayai ilawe ya baha. Tene Eheb yadewahi be yagahe duma. Yaubada Ilaija yafabaha be yalao ho'oa hesalona ganayai balabalayai, be yamia aigofa pa'ana Eheb ituge ituhai. Lahai be mailafi ououlina, kiu ana ai be anihi saleyama. Eheb ena tau ihala faitedi sawasei na ate tida sawali. Maihalana hinage yagigibwali duma, be ho'oana yatiwa. Ilaija yalao basileia hesalona lisisinayai, nehenana kaihoabu hesalona manatuna samiamia. Na adi ai habuluna abe igehe, pa'ana wesali lahaina yalofa. Na ia moho Yaubada yabohe lao teme nidunanayai, na edi falawa gulewana be oila ilena ati idagehe. Ilaija faitedi samia bolimai salofa, na ia moho ate tida aiwesali, wesalina luhanayai. Bolima faihonana niduna mulinayai, Yaubada Ilaija yatamali be yawafitali Isalaela, be Eheb yafabaha teme abe usa itamali. Saugana Eheb yaitei yapuge, E, ou heahea taudewahina. Na Ilaija ena baha yabui, na yapuge, Ia ana ou taudewahina. Ou Yaubada mamohoina, Yawe walao afulei, be Baal watadutaduduyei. Na Isalaela mahudoina, uledima be Kamela oyanayai abe tafai eda sawasawali. Isalaela lawana mahudoina be Baal ena peloweta oulidi 450 faitedi salaoma. Ilaija lawa gadiai yapuge, Emi nuabui salofa moho. Ena Yawe emi Yaubada, au lau ganayai. Ena Baal yage, au lau ganayai. Na Ilaija Baal ena peloweta gadiai yapuge, Bulumakau au tohai, na au abinonohai emi aitalasam, na ate au gabugabu fenei, yau doha hinage. Na taga Yaubada etu alaalanayena ia famaisa teme ia Yaubada mamohoina. Be Baal ena kohena edi aitalasam sa abinonohai, na ate etu tida yufi. Na pelowetadi satapololo sai Baal ganayai, Baal, u atainemai. Lahai lofofana satapololo, sakai yogayoga, na hinage sakai tomotomo fuyohedi nigoyedi. Ia moho ate alina aisana. Na mailafiyedi Ilaija ena aitalasam yanonohai Yaubada ganayai. Na abuga lawa yafabahadi be ho'oa gulewadi oulidi 12 sa ini molahedi aitalasamna maitinayai. Yalao be bulumakauna, be etuna, be bwatano gahana lisisinayai mahudoina yau au gehei. Na abuga Ilaija yatapololo, Yawe, Aberahama, Isako, be Yakobo edi Yaubada. Ufa itemai tene lahainayai teme ou Isalaela edi Yaubada. Na yau eu taumoilagi. Alinagu ufamaisa be lawadi tene ti itei, be tisanapuyei teme ou Yaubada mamohoina. Mala esega na etu alaalana yada edi yalidima, be ginauli mahudoidi sa ala geheidi. Daa, etu, bwatano be hinage ho'owa gaha na lisisinayai. Saugana lawa tene ginaulidi sa itedi, mahudoidi sa beulidi bwatanoyai, na sa puge, Yawe teme Yaubada. Yawe teme Yaubada. Na Elaija yapuge, Baal ena peloweta ate au tite afuledi be tilowolowo. Na lawa pelowetadi sa abididinidi na mahudoidi sa toha geheidi. Na Elaija bahalau Eiheb ganayai, U ewa fitaleu be u fuyo maamaai boliboliyai. Paana usala ilaina yalaulauma. Ate daona yada yaduba, na usala ilaina yatalu. Yawe maihalana daudauna yafalafutole, na yafaitedi teme iya Yaubada mamohoina. Ilaija mulinayai Yaubada Ilaisa yakaitinuai be iya yafamala ena peloweta. Yaubada dewa sa ouli Ilaisa ganayai yaginaulidi. Esega yatubu Neimani ganayai, iya adi ihala taniwagana na wapinayai lewasi hesalona. Ilaisa wasana yaatainei be yakai, habai be ifaguyaguyau. Ilaisa Neimani yafabaha be mala nima yatutu na luwaga isigu Yolidana ho'owanayai. Gwaigwaina Neimani yagahe be ate nuanuana paana nuatuhuna yaite faefahea, na aboga nuanuana yabui be yasigu ho'owanayai, na saugana yatuhu bwalema wapina yaguyaguyau gehei. Yaubada peloweta hesalodi hinage yatamalidi, na lawa sa fabahadi be oitau tabaohuna tifalafutoledi, na ituge tilaulau hogala, na tiwikilahi guyaguyau haidadi gadiyai. Na ena ate heaheadi tifalafutoledi, be Yaubada tikawayagalayei, abe ifakilainodi na maisa heaheana ifenedi. Sauga uulina lawa Yaubada sa kawayagalayei, na lawa sa dewadewa yabayababaidi, na sa aitohaedi. Sauga hesalona Ilemaya ho'owa yatayatatana asenayai sa toleluhuyei, be ituge abe imate. Na asenana gegehenayai yayolilidi bigabigayai. Na wasawasa ena taumoilagi sa fabahadi be sa niuli afulei. Hawena lawa peloweta sa gayahaiedi, na iya moho Yaubada ena baha sa lawelawei. Lawa sa fabahadi teme abe Yaubada ifahefaheyadi ena ate tinuabui. Lawa hinage sa fanuahiti fuyohedi teme Yaubada ena Mesaya abe ilauma. Dedede 24. Yoane Yesu yafababatiso. Yoane, Sakaria na Elisabeta natudi, yalaisahema be yafamala peloweta. Balabalayai yamiamia na ena ai teme lamalama na taumadi, na ena kaleko teme kamela paana yena yadewahidi be yaliolioidi. Lawa taudi sa lauma balabalayai, Yoane ganai sa ataatai. Yalaguguya gadiyai na yabaha: Au nuabui, Yaubada ena Basileia lisilisidayai. Saugana lawa Yoane ena laguguya sa atainei, sa ouli duma sa nuabui edi heaheayai, na Yoane yababatisoidi. Dubu tanitaniwagadi hinage sa lauma ituge Yoane abe ibabatisoidi, iya moho ate tida nuabui mamohoi, na edi heaheaya ate tida baha afuledi. Yoane dubu tanitaniwagadi gadiyai yabaha: Omi mwata heaheadi, au nuabui na emi miamia au buidi. Etu asana ate ianianiho aimasi, abe tiibo afulei, na etu alaalanai tipeiluhuyei. Yoane peloweta edi baha yafamamohoiyei. Au bohelau: Egu baha naomiuyai ye itamali, na omii edana abe au abinonohai. Yuda lawadi hesolodi Yoane sa labaida ena iya wasawasa. Yoane edi baha yafamaisa: Yau ate wasawasa. Iya moho, lawa hesolona teme muliguyai yalaulauma. Iya yasae duma be yau ate ada guyaguyau ate ada dumwalu ituge abe ena sendolo yabia afulei. Lahaina hesolonayai, Yesu yalama Yoane ganayai ituge abe ibabatisoi. Saugana Yoane yabohelau be yaitei, yabaha: Au bohelau: Nene iya ana Yaubada ena mamoi, abe bwatano ena heahea mahudoina ibia afulei. Yesu Yoane ganai yabaha: Ate ada guyaguyau duma ituga abe yababatisoiu? O uda babatisoigu? Na Yesu yabaha: O ubabatisoigu, paana tene ginauli dumadumwaluna wadewahe. Yage Yoane Yesu yababatisoi. Hawena Yesu ate ida heaheaya, iya moho yababatisoi. Yesu sababatisoi hoowa yai be yatowoloma, mulina yai Yaubada aluwana ya amasawa, kiu luhanayai, na yalidima be yatalu hewanayai. Maihalanayai, Yaubada alinana yena, galewa yena yabaha: Ou natugu ye lahogala yeu, nuanuagu yaguyaguyau duma gau yai. Yaubada Yoane yafabaha: Aluwa Tabuna abe ilidima be iyayawasi lawana sai wababatisoi hewanayai, teme lawana, teme Yaubada Natuna. Tene teme Yaubada esega moho. Ia moho saugana Yoane Yesu ya babatisoi, Yaubada Tamada atainei ya baha, Yaubada Natuna ya itei, teme Yesu, na Aluwa Tabuna ya itei. Dedede 26, Yesu ena mwelagi ya fatubu. Diabolo ena lafudada ya saidiwali mulinayai, Yesu ena gigibwali ya abi fiyohei Aluwa Tabunayai. Galilaya dobuna nehe ya mia. Yesu ya lau bwalibwali esega esegayai, ya laulau faata. Lawa mahudoidi ena baha sa ite faguyaguyau. Yesu ya lau Nasareta, mahabuluna nehe ya miamia. Sabati lahaina yai, ya lau aba tabaohu dobuna yai. Peloweta Isaia ena buka sa fenei be ituge i hiyawi. Yesu buka ya soe be niduna ya hiyawi lawa gadi yai. Yesu ya ahiahiyawi: Yaubada Aluwana ya fenegu ituge baha guyaguyaena ya pulopulo fenei lawa ate wai gapoladi, tau laudeli, tau mani heahea manidi ti guyaguyau, na tau nuadubu. Tene bolimana Yaubada ena lahogala. Na Yesu ya duhuna. Lawa mahudoidi sa bohe lau ganayai. Sa sanapuyei lau soisoi asana ya patu lau Mesaia. Yesu ya baha: Nai aisana te hiahiawi, tene sa tubutubu. Lawa mahudoidi sa hosolidi. Tene Iosefa natuna? sa baha. Na Yesu ya baha: Tene mamohoi ate peloweta hesoona ti dayaliyei ena bwalibwali lailainayai. Na lahainayai, peloweta Elaija ena lahaiyai, kaikaihuabu taudi Isalaelayai. Na ate ida usa bolima faihona na niduna luhanayai. Yaubada ate Elaija ida fatamali be kaihuabu ida saguhi Isalaelayai, na bade kaihuabu Basileia hesolona yena. Yesu baha ya popolawei be ya puge: Peloweta Ilaisha ena saugayai, lawa Isalaelayai sa kamakama, na ate ida faguyaguya edi. Naama moho ena tau sega, ia Isalaela adi ihala tanuagana. Yuda lawadi teme sa ataatai, na saugana Yesu aisana ya bahayei sa atainei, aba itedi sa faifaheayadi. Nasareta lawadi Yesu sa niuli lidiyei dubuyai, be sa faaulei lawei tapatapanayai be ituge tipei lidiyei be titohai. Na Yesu ya sola mododiyai be Nasareta bwalibwalina ya lau afulei. Na Yesu ya lau Galilaia, nidu mahudoinayai, tau laelaina sa lauma ganayai, tau lewalewasi taudi sa ledima, na bolobolou. Luhadiyai, lawa ate tida bohebohe, tida laulau, tida ataatai, na ate ti bahabaha, Yesu ya faguyaguya edi. Lawa taudi demoni sa luhuidi, sa leamadi Yesu ganayai. Yesu ya baha na demoni lawa sa lidi afuleidi, na sa yoga: Ou Yaubada Natuna. Lawadi sa aibui na Yaubada sa fahedebasahei. Na Yesu lohelohea 12 ya fakasadi be ya yogaidi apostolo. Apostolodi Yesu faitedi sa laulau na ya fafaatadi. Dedede 28, hewali wai gapolana. Lahai he solona, hewali wai gapolana, ya lama Yesu ganayai, na ya lau bayada. Tala faata guyaguya ena. Abe asana ya dewahi, be yawasi atana tigana, ya abi? Na Yesu ya fa baha. Manipana asana be wa yogai gu guyaguya u? Tenaha teme guyaguya u esega moho. Guyaguya una teme Yaubada. Na ena ulahogala yawasi atana tigana u abi, Yaubada ena laugagayo, ui alina abiedi. Tafetafe hedi moho tuge ya wi alina abiedi, ya laubayada. Na Yesu ena baha ya famaisa: Ate u aiai toha, ate u manimani ouli, ate u kaikai wafali, na ate ui kaikai liu. Tinau be tamau ufai ateateidi. Na hidau lisilisiu yai, u lahogala yei doa hidofana wa lahogala fuyo heu. Na loheana hewalina ya baha: Laugagayo mahidoina, ye wi alina abiei saugana yau kalaina. Abe aisana moho ya dewahi, be ya mia atana tigana? Yesu ya buhelau gana yai na ya lahogala yei. Yesu ena baha ya famaisa: Wa lahogala u tuge u aa, teme u lau be eu ginauli mahidoina, u gimwala afulei, na eu moni, tau gogo gesagesa ufenedi, na abe ui gapola galewa yai, na u laoma be u famuli wataigu. Saugana loheana hewalina, Yesu aisana ya bahabaha ya atainei, nuanuana ate ida guegu yau. Paana ya wi gapola duma na ate nuanuana ena ginauli ifene afuledi. Ya mia bui be Yesu ya la afulei. Na Yesu ena hewahewali gadiai ya baha: Lawa wai gapoladi, Yaubada ena basileya luhusolana gadiai, ya haihai. Mamohoi, kamela abe gonoana, diu maninayai, i luhusola aboga lawa wai gapolana abe Yaubada ena basileyai i luhusola. Saugana Yesu ena hewahewali sa atainei, aisana ya baha yei, sa hosolidi na sa baha. Na abe sai i fayawasi mai? Yesu ya buhelau ena hewahewali gadiai na ya baha: Lawa gadiai, ginauli mahidoidi sa haihai. Ia moho Yaubada gana yai, ginauli mahidoidi sa amasawa. Petelo Yesu gana ya baha: Ginauli mahidoina e la afulei na e famuli wataiu. Abe ema ainauya aisana? Yesu ena baha ya famaisa: Safaledi edi fale sa la afuledi, afalofudi, afaiidi, afatamadi, afatinadi, afanatudi, edi gapola ya maitigu yena, abe mala 100 tiabi fiyo hei, na abe hinage yawasi atana tigana tiabi. Ia moho, safale sa gwai gwai, abe ti wi muli, na safale sa wi muli, abe ti gwai. Dedede 30, Yesu lawa tausani nima ya tutu, ya faaidi. Yesu ena taumwelagi ya fatamalidi i tuge tilau, tilau guguya, na tilau faata, bwalibwali hudoi hudoi, lawadi gadiai. Na sa oa fitaleidi Yesu gana yai, na sa fabaha, aisana sa dewahi. Yesu ya fabahadi be i tuge tilau dobu daudau mwalina yai ti aiyawasi, be waga yai sa gelu, na sa dohe nidu he soonayai. Na lawa taudi, Yesu sa itei na ena taumwelagidi, waga luhanayai sa miamia. Lawa sa tafo be wolaedi sa kwawiwilo, be sa lau nidu he soonayai. Na Yesu ena taumwelagi faitedi, sa bwale lawa sa ulailaina sa sausau. Lawa ole na 5000 na ya di wale, loleha sa hiawidi, na tinatina eu be wawaya ate tida hiawidi. Yesu lawa ya iteidi be ya lau famuyamuyaedi. Yesu lawadi ya iteidi, teme aba itedi doha mamoi, ate edi tani waga. Na ya lau faata, na lawa lewalewasidi, ya fayawasidi. Ya maimai lafi, na ena hewahewali sa lau Yesu sa fabaha. Ya imaimae lafi na ate bwalibwali he soona nahaa. Lawa u fatamalidi be tilau adi aiai ti wase be ti aftam. Yesu ya fabahadi. Omi aiai au fenedi be ti ai. Na ena baha sa famaisa. Na abe hidofa ai dewahi. Tene falawa nima ya tutu, na iha habuhabuludi luwaga. Yesu ena hewahewali ya fabahadi, be i tuge lawa ti fabahadi be ti duhuna lidi hawahawayai, na lawa olidi 50, tau esegaesegayai. Yesu falawa nima ya tutu, na iha luwaga, ya abidi na ya buhesa yadayai na ya falafu. Na Yesu falawana ya ifiifini, na iha ya lau fagafagagili, na falawana na ihadi, ena hewahewali ya fenedi be sa soiyedi, lawa gadiyai. Na ena hewahewali sa soisoi, falawana na ihana ate ti dagehe, lawa mahudoidi sa aftam be sa aimwausu. Na ena hewahewali ya fabahadi, be aiai atoledi sa koituhuidi, bosa olina 12 sa famuhafudi, tene aiaidi, falawa nima ya tutu na iha luwaga gadiyai. Dedede 32, Yesu lohea demoni sa tanitaniwagai, na tina eu leoleosina, ya fayawasidi. Lahai esega, Yesu na eu na hewahewali, wagayai sagelu na sadohe be salau, ho'owa niduna hesolonayai, hiamu'oyai, Gerasin lawadi samiyamiya. Saugana ho'owa niduna hesolonayai sabuale, demoni lohea sa tanitaniwagai, ya kaitafotafo be yalama Yesu ganayai. Tene loheana teme ya kadilila duma be ateguanana sai hesolona i falafu tole. Lawa hawena nimana be ahena sa daidaidi seniena, i amuhu, ya lafulafu utusidi. Tene loheana teme da asediai, yamiyamiya dobunayai. Abe gonoana maihona ooli, na lahai ooli, i kaiogaioga. Ate kaleko idaliolioi, na lahai oolina teme wapina ya iboibo fuyohei daayena. Saugana loheana yalama Yesu ganayai, ya beulidi ahetutunayai, naunayai. Yesu demoni ganai ya baha. Loheana tene ulidi afulei. Loheana alinana yalai na ya tilo. Asana walaho galae gaguyai, Yesu, Yaubada Saisai dumana Natuna? Ye kaihabaiu ate utohatohaigu. Na Yesu demonina yalaubayadayei. Hesau aisana? Ena baha ya famaisa. Hesagu teme ya ouli duma. Paana, e ouli duma. Aluwadi heheadi Yesu sa kaihabai. E kaihabaiu ate tene abamianayai utamatamali lidiemai. Name henana teme salai taudi sa afaaftam, oya esega lisilisinayai. Yage aluwadi heheadi Yesu sa kaihabai. E kaihabaiu utamalimai, bene salaidi luhadiai aluhusai. Yage Yesu ya baha. Au lau. Aluwadi heheadi, loheana salidi afulei, be salai saluhuidi, na satafo be salidi dimwaayai, be sayoli. Salaidi oulidi teme 2000. Saugana lawadi salai saite faawadi, saitei asana ya tubu. Satafo be salau tauniai, be lawa maheduna sa fabaha, teme Yesu saitei asana ya dewahi. Lawadi tauniai salama be, loheana sai aluwadi heheadi luhanayai, saitei teme yaduhuna aimasi, kaleko yaliodi, na yadewadewa teme doha ate idabuua. Lawa salowo, na Yesu sa fabaha utuge be i lau. Yage Yesu yageluluhu wagayai, na yanonoha utuge be i lau. Loheana sai aluwadi heheana luhanayai salidi afulei, yalama be Yesu ya kaihabai, teme utuge faitedi ti lau. Na Yesu ya baha ganayai. Abau tee, yelaho gala teme ulau eu fale be haidau na eu seda, ginauli mahidoina ufabahadi, teme asana Yaubada eu egu ya dewahi, na hidofana yalau famuyamuya eu. Yage loheana yalau be lawa mahidoidi ya fabahadi, aisana Yesu ena egu ya ginauli. Lawadi mahidoidi ena dedede sa atainei, na sai nuanua tuhu na sa hosolidi. Yesu ya awafita lei be yalao hoowa niduna hesolonayai. Ya bwale na lawa tauna yalama be ya fa kwa uwilo na sa dududui. Tauna luhanayai, tina eu hesolona, dalaha ya peipeini bolimana ya lofa. Ena moni ya pei, doketa ya fa maisadi na iamoho ate tida faguyaguya u, na ena lewa sina ya fahefahe yaya. Ya atai nei, teme Yesu tauleawasi tauna ya faguyaguya u, na yai nuanua tuhu. Ye sana pui yei teme ena Yesu ena kaleko moho abi dadai, abe yaguyaguya u. Yage Yesu mulinai yalaoma be ena kaleko ya abi dadai. Saugana ya abi dadai, ena lewa sina ya gehe. Mai halanayai, Yesu mayana ya abi teme ena gigibwali niduna, yalidi afu lei. Yage ya awafita lei be yalao bayada, Sai ya abi dadaigu? Ena hewahewali sa baha, Lawa ya oli duma sa kwa u kwa uwilo iu na sa dududu iu. Na asana be walao bayada, Sai ya abi dadaigu? Tina eu na ya be ulidi ahe tutunayai, Yesu naonayai. Ya fala fu yei na ya lowo, na ya fa baha asana ya dewahi, na yaguyaguya u. Yesu ya baha ganayai, Eu fa tumahi ya faguyaguya eu. Manua talu ulao. Lahai esega, Yesu ena hewahewali, Petelo, Yamesi, na Yoane. Ate Yoane Yesu ya babatisoi, na Yoane hesolona. Sa sai oya mai tinayai be edi tausega sa tapwalolo. Saugana Yesu ya tapwatapwalolo, abaitena ya bui be doha mai hala, na ena kaleko ya wakeke doha mala, na ya wakeke duma be ate gonwana sai hesolona, bwatano yai i dewahi. Mose na peloweta Ilaija sa tubu bwale. Tene loheloheadi teme bwatano yai wadubona sa mia bolima ya lofa. Yesu ena mate sa bahabaha yei, teme abe ate daona i tubu Yelusalema yai. Saugana Mose na Ilaija Yesu faitena sa bahabaha, Petelo ya bahalao Yesu ganayai, Yaguyaguya u be aina haa, abe logulogu faihona ta dewahidi. Ou esega, Mose esega, na Ilaija esega. Petelo ati ida sana pui yei, asana ya bahabaha yei. Petelo ya bahabaha, na yaloi aana, yalidima be ya fa kwa uwiloidi. Na alina hesolona yaloi na luhanayai ya baha, Tene teme natugu. Yela hogala yei be nuanuagu yaguyaguya u ganayai. Au ataatai ganayai. Ena hewahewalidi faihona, sa lowo na sa gulilidi bwatano yai. Yesu ya abi dadaidi na ya baha, Ate au lolo, au towolo. Saugana sa buhe kwa uwilo, ate sai hesona nehe ena Yesu ena tausega. Yesu na ena hewahewali faihona, oya salidi afu lei be salao. Na Yesu ya baha gadiyai, Ate sai hesolona au fafa baha, asana nahanana ya tubu. Abe ate daona, ya mate, na yaya wasifio. Mulinayai, abo ga lawa au fa bahadi. Tau ai paipai Yesu salao faliuha yei, mulinayai, sa fala au lei be salao tifa satauro. Sa dewahi be satauro nayai, abe ikauti ya afalai. Tau ai paipai Yesu sa fala au lei be salao wei dobu hesolona hesana, paada oguogunayai. Na nimana be ahena sa pawasi fapatudi satauro yai. Ia muho Yesu ya baha, Tamagu, u baha gigilidi ate asana tida sana pui yei. Sa ginagina uli. Pilato ya baha be, sa uli, tene teme, Jius edi wasawasa. Na edi fekifekilala sa tole, Yesu ena satauro mai tinayai paanayai. Tau ai paipai, Yesu ena kaleko sa abi be sapele yei. Saugana tene ya tubu, baha ya famamohoi yei, teme Yesu ena luhuluhu sa soi yei luhadi yai, na ena kaleko sapele yei. Yesu sa fasataulo, tau kaiwafali luaga mododi yai. Esega Yesu ya liuha yei na hesolona ya baha: Ate Yaubada u dalowoi yei? Ita tada taugoha paana, tene lawana ate ena heyaheyaya aisana. Na ya baha lau Yesu gana yai: Eu Basileia yai, u nuatuhu igu. Na Yesu ena baha ya famaisa: Nai abe ou na yau, egu Basileia yai. Yudea tanitaniwagadi, na lawa hesolodi, tauna yai, Yesu sa lau faliuha yei na sa baha gana yai: Ena ou Yaubada natuna, sataulo u lidi afulei na u faya wasifio heu, yage abe ai kawa mamohoi yeu. Na yada mahudoina ya famala waduaduga lailaina, hawena maihala modona yai, iya moho waduadugana ya mia esegahi, ana tigana 3 koloki mailafi. Na Yesu ya tilo lae: Tamagu, yagehe, aluagu nimau yai ye tole. Paana ya gom, na yaluana ya fenei afulei. Saugana ya mate, bwatano ya winuhinuhi, na kaleko potopotona dubu luhana yai, ya awatili luaga yei, maiti yai ya lidi be gabuli yai, be lawa ya fakasadi, Yaubada ena gigibwali yai. Yesu ena mate yai, eda ya soe be abe gonoana ta laoma Yaubada gana yai. Saugana Yesu tau gatiena ginauli mahudoina ya itei, ya tubu, ya baha: Mamohoi, tene lawana ate ena heyaheyaya, iya Yaubada natuna. Yosepa na Nikodima, Yudea edi taniwaga luaga, Yesu sa kawa mamohoi yei, teme iya wasawasa. Na Pilato sa lau bayadai abe gonoana Yesu wapina ti abi, be ti suma na kokowaga yai ti tole. Kokowagana teme daa lailaina gana yai, sa ibo be sa dewahi. Na daana hesolona, sa dudu lawei be kokowagana mani edana sa gudu. Dedede 41. Yaubada Yesu ya abihisini mate yai. Tau ihala Yesu sa tohai mulina yai, Yuda tanitaniwagadi ate tau kawa mamohoi, Pilato gana yai sa baha. Ne tau ikaikali ona Yesu, ya baha teme abe lahai faihona mulina yai, mate yai itolo fuyoma. Lawa hesolona ituge kokowagana lisilisina yai itotolo be isanapu yei teme abate ena hewahewali ti laoma, be wapina ti kaiwafali na abe tipuge ya tolo fuyoma mate yai. Pilato ya baha, tau ihala fisa awabidi, be abe kokowagana ti ite fawa ai masini yei. Yage maka sa tole, kokowagana daana mani edana yai, na tau ihala nehe sa toledi, be utuge ti itei teme abate sai i ila be Yesu wapina i kaiwafali. Lahaina mulina yai, Yesu sa kokowagai, teme Sabati lahaina yai. Na Yuda lawadi sa baha, teme abate gonoana ti lau kokowaga yai, lahaina yai. Yage lahala yohola Sabati mulina yai, tinatina eo fisa sa abi nonoha utuge ti lau Yesu kokowagana yai, teme kokowaga mulamuladi wapina yai ti tole. Ate daona nuhinuhi lailaina, anelu malana doha namanamali ya tubwale galewa yena. Daana kokowaga mani edana yena sa gudugudui, ya dudu wali yei na hewana ya duhuna. Tau ihala kokowagana sa iteite fawa, sa lowo, na sa gulilidi bwatano yai, doha lawa matematedi. Saugana tinatina odi sa bwale kokowaga yai, anelu ya fabahadi. Ate au lowolowo, Yesu ate nahana, ya itolo fuyo mate yai, doha aisana ya fabaha miu. Au bohelau kokowaga yai be au itei. Tinatina eudi sa bohelau kokowaga yai be Yesu wapina hiamo yai sa tole, sa itei teme ate wapina nehena. Anelu tinatina eudi ya fabahadi. Au lau be ena hewahewali au fabahadi, teme Yesu mate yai ya itolo fioma, na abe ilau Galili naumiu yai. Tinatina eudi, lowo ya famawafudi na sa kauhadi wali. Sa kaitafotafo be sa lau be ena hewahewali, wasa guyaguya ena sa fabahadi. Tinatina eudi edi abalau yai, sa laulau utuge ena hewahewali, wasa guyaguya ena ti fabahadi, na Yesu ya tubwale gadi yai. Sa taba ohu yei, na Yesu ya baha: Ate au lowolowo. Au lau be egu hewahewali au fabahadi, be ti lau Galili. Abe nehenana ti iteigu. Dedede 44. Petelo na Yoane tau kaikaihaba sa fayawasi. Lahai hesolona, Petelo na Yoane sa laulau dubu, na dubuna mani edana yai, loheya bolobolouna sa itei sagu ya kaikaihaba. Petelo ya buhelau be bolobolouna ya itei na ya baha, "Ate aisana ituge abe ya feneu. Iyamo aisana gagu yai abe ya feneu. Yesu hesana yai u towolo be u lau." Maesega, Yaubada bolobolouna ya fayawasi na ya tolo be ya lau. Ya lupa kwawiwilo na Yaubada ya fahedebasai. Lawa dubuna luhana yai teme sa hosolidi. Lawa taudi mama ai sa lau be ituge tale wasi sa fayawasi ti itei. Petelo ya bahalau gadi yai, "Manipana aisana be awa hosoli tene lawana ya yawasi? Ate ai ema gigibwali yai na guyaguyau yai aida fayawasi. Yesu ena gigibwali na ai ema fatumahi yai, tene lawana ya yawasi. Omi Loma edi taniwaga awa fabaha ituge Yesu i tohai, yawasi paana awa tohai. Iyamoho, Yaubada mate yai ya fayawasi. Hawena ate auda sanapu yei aisana awa dewadewahi, na Yaubada emi dewa na mia ya baha yei na ya famamoho yei teme taniwaga abe i yobe na i mate. Be tene nai'i ituge tanuabui na taawa fitaleida, be ta lauma Yaubada gana yai, be abe eda heaheaya i ohafaaadi." Dubu tantaniwagadi nuanuadi ate tida guyaguyau Petelo na Yoane edi baha yai. Yage sa abidi be fale waduaduga yai sa tuledi. Iyamoho, lawadi Petelo ena baha sa kawamamoho yei. Na loheloheya saufale Yesu sa kawamamoho yei, edi numela ya sai 5,000. Lahai hesolona, Yuda tantaniwagadi Petelo na Yoane sa ledima edi taniwaga lailaina, na edi dubu tantaniwagadi hesolodi gadi yai. Petelo na Yoane sa labaeda edi, "Gigibwali aisana gana yai tene bolobolouna awa fayawasi?" Petelo edi baha ya famaesa, "Tene loheyana manimiu yai ya totowolo, Yesu wasawasa ena gigibwali yai ya fayawasi. Yesu awa fasataulo, iyamoho Yaubada ya abihitini na ya fayawasi fuyohei. Awa gayahai yei, iyamoho Yesu ena gigibwali yai abe yawasi edana au sawali." Tantaniwagadi sa hosoli teme Petelo na Yoane baha kadidila yai sa baha, na iyamoho ate tida itei teme tene loheloheadi, teme lohelohea moho, na ate tida sibasiba. Iyamoho sa nuatuhui teme tene loheloheadi teme Yesu faitena. Edi baha falolo mulina yai, Petelo na Yoane sa biaafuledi be sa lau. Dedede 48. Yesu teme baha fatumahi wasawasana. Saugana Yaubada bwatano ya dewahi, ginauli mahudoina teme ya guyaguyau. Ate namehenana heaheaya. Adamu na Ewa sa lahogala fuyohedi, na Yaubada hinage sa lahogala yei. Ate nehenana lewasi be matemate. Tene dofana Yaubada bwatano ya lahogala yei ituge abe i mia. Diabolo mwata umana yai ya luhui be Ewa ya lafudadai, na Ewa be Adamu Yaubada manina yai heaheaya sa dewahi. Heaheaya sa dewahi maitina yai, mahudoida bwatano yai abe ta lewalewasi na ta matemate. Paana Adamu na Ewa heaheaya sa dewahi, ginauli hesolona fafanualowolowona ya tubu. Sa famala Yaubada ena ihala. Iya ana gana yai, lawa mahudoina heaheaya yai sa laba, be hinage ya famala Yaubada ena ihala. Yaubada na lawa edi wihidahidana heaheaya ya lafuutusi. Iyamoho Yaubada ya wiogatala teme wihidahidanana abe i popo fiyohei. Yaubada ya baha fatumahi teme Ewa ena seda luhana yai esega abe Diabolo paana i bwaimutumutu. Na Diabolo abe ahekedukeduna i fakelo. Ani hona teme, Diabolo ituge abe wasawasa i tohai. Iyamoho, Yaubada abe i fayawasi fuyohei, na wasawasana abe Diabolo ena gigibwali i bwaimutumutu. ate ana tigana. Bolima ya ouli mulinayai, Yaubada ya famasawa teme Yesu iya taniwaga. Saugana Yaubada bwatano mahudoina, bolo wada ena ya faifaheaya, waga ya abinonohai be saufale sa kawa mamuhoi yei, sa yawasi. Edana eseeseganayai, lawa mahudoina abe i faifaheaya. Paana, edi heaheaya maitinayai. Ia muho Yaubada Yesu ya abinonohai be saufale ti kawa mamuhoi yei, abe i fayawasidi. Bolima oulina luhanayai, dubu tanitaniwagadi lailaidi, aitalasam sa fenefenei Yaubada ganayai. I tuge lawa ti famaisadi edi heaheaya maitinayai. Ia muho, aitalasamdi ate gonoana edi heaheaya ti biafuleidi. Yesu taniwaga saisai dumana, ate doha taniwaga hesolona. Ya fene fuyohei doha ena aitalasam, be lawa mahudoina bwatano yai, ena heaheaya ya biafulei. Yesu teme taniwaga saisaina, aa ana, ia muho lawa mahudoina heaheaya aisana ya ginaginauli, ya afalai. Yaubada Abalahame ya fabaha. Lawa mahudoina ena seda bwatano yai, abe guyaguyau ti sawali o maitiu yena. Yesu teme Abalahame ena guguni hesolona. Lawa mahudoina ena seda yai, guyaguyau sa sawali, ia luhanayai. Paana sai Yesu i kawa mamuhoi yei, abe ena heaheaya i famaisa, be aluayai i famala Abalahame ena guguni. Saugana Yaubada Abalahame ya fabaha i tuge natuna Isako i fenei ena aitalasam, Yaubada mamoe ya abinonohai, edi aitalasam ena egu na ate Isako. Mahudoida abe ta mate paana te heaheaya. Ia muho, Yaubada ena mamoe Yesu ya abinonohai, ena aitalasam be eda egu ya mate. Saugana Yaubada lewasi gehegehena ya tamaliama Ijipti yai, Isalaela ena boga esega esega ya fabahadi be mamoe aa ana sa tohai na dalahana yena, edi gudu maitinayai be lisilisinayai sa bahudi. Saugana Yaubada dalahana ya itei, edi fale ya laufitaleidi na ate afanatudi loheloheyadi i da tohaidi. Tene abiabina hesana teme laufitaleya. Yesu teme eda laufitaleya mamoena. Ia teme ya aa, ate ena heaheaya, na sa tohai laufitaleya mahalanayai. Ena sai Yesu i kawa mamuhoi yei, dalahana yena ena heaheaya abe i famaisa, na Yaubada abe ena mia heaheayana mahudoina i laufitalei. Yaubada ena baha fatumahi Isalaela gadia ya dewahi. Iti teme ena lawa, ia muho, tene nai Yaubada ena baha fatumahi fwaufwauna ya dewahi sai sai yanonoha ena egu. Paana, tene baha fatumahina fwaufwauna ganayai, lawa yabayababa abe ti famala Yaubada ena lawa, ena Yesu ti kawa mamuhoi yei. Mose teme iya lawa saisaina, na iya teme Yaubada ena baha ya bahabaha yei. Iya muho Yesu teme ya sai duma ate doha sai hesolona. Iya teme Yaubada. Ginauli mahudoidi ya dewahidi na ya bahayedi, teme sa tubu Yaubada ena baha yai. Iya ana ganayai, Yesu teme Yaubada ena baha. Yaubada wasawasa Dawida ya baha fatumahi yei teme ena guguni yai, abe esega i famala wasawasa, Yaubada ena lawa maitidi yai, ate ana tigana. Dawida ya famala Isalaela edi wasawasa. Iya muho, Yesu teme wasawasa edi wasawasa, bwatano mahudoina luhanayai. Abe i fioma be ena Basileia yai i wi taniwaga, na dumwalu yena be nuatalu yena, ate ana tigana.